Ai, mu nnuoqta'wk, mu wi'katikn, mu weskit-wi'kasatnukl kisna mekekniktuk napui'kasatnukl. Kinua'tikenukl wlakue'l pa'qalaiwaqanminal. Miamuj metualukwi'tij nuji-kina'masultijik a. Ke' kwilmi'tij maqamikewe'l wisunn, apaqte'l wisunn, sipu'l. Mukk kasa'tu na mikwite'taqan, nekla na ntnnuoqta'wminaq. No'q welaptmekl kmtne'l kapskul, kesikawitkl sipu'l. Wula na ntapui'kiknminaq, etekl na ntmikwite'taqanminaq. Nuji-kina'masultioq, we'jitoqsip tlukwaqanminen milileke nnue'l wisuniktuk, aq ta'n pa'qi-klu'lk nemituoq. Maw mimajulti'k nnu'lti'k, weja'tekemk nestuita'timkek.